Yakari, u tercanu di i cavalieri Sioux, ùn si face mai scavalcà. Doma ancu u più salvaticu di tutti i cavalli. O Yakari, veni à vede, l'omi anu da chjappà i cavalli bradi. Cià, appruntatevi tutti, à coscia! Sì statu assai curagiosu, o Yakari. Arcubalenu ci hà cuntatu tuttu. L'ai salvata da u cugaru, ti sì scampatu di a fughera è avà, ti ne volti in a tribù in groppa à Tonu Minutu. Tonu Minutu hè scappatu, aiutami à ritruvà lu. A sò ciò chì t'hè accadutu. I cavalli ùn sò micca sempre stati guidati da i Sioux. L'omi sò furtunati d'avè li à fiancu, hè per quessa chì li devenu curà. Ma tandu, chì ci vole à fà avà, Acula Maiò? Truverai di per tè. Wakonda t'hà datu l'arte di parlà cù l'animali, basta chì tù ne fii bon usu. L'animali anu un stintu più fine chè noi altri, pover'omi. Stu colpu po l'aghju da chjappà! Ah! Quant'à voi, o papusi, vultatevine subitu à u campeghju! Femu onore à i bisonti chì ci danu u cibu per fà fronte à l'inguerni di e pianure. Ùn ci hè Sioux senza bisonti. Sò i veri signori di e pianure. Rocca Serena hà parlatu. Festighjemu a caccia avà. A so ala và megliu, ma ci vole ch'ellu manghji per ripiglià forza è fà calà a frebba. Mancatu! Ah, ùn ci la facciu oghje! Hè troppu debule per piscà solu. Pò micca pasce cum'è tuttu u mondu, nò? Oghje dì, ci vole à fà pianu cù i corbi chì, certi, ponu ancu ingermà l'animu d'un omu. U disgraziatu! Voli scummette chì ssu curbacciu l'hà annuchjatu? Ci vole à fà calcosa! Iè, ci vole à ritruvà Alce Losciu à u più prestu. Serà un animale sgualtru è astutu. Hè cullatu è s'hè servutu senza fà rimore è senza lascià vistighe. A neve hà fasciatu tuttu. Megliu à tende e trappule à l'ingiru di u campu. S'ellu si tratta d'un predaghju famitu, hè capace à vultà torna. Chì? O Tonu Minù, cosa ci hè? Aghju intesu un rimore custì. Oh, ci hè qualchissia quallà! Chì n'hè? Andemu à vede! Cià! Allora, è s'è tù ripassi torna per quelli lochi? Forse t'aiuterà à ricurdatti. À spessu accade cusì. Nò, sì a prima ch'aghju vistu aprendu l'ochji. Ma nanzu, hè notte, notte ceca. Mi pentu d'avè dubitatu di tè. Sì curagiosu è generosu, ci ai ghjucatu a vita per salvà quella di Corbu Arditu. Sò assai fieru di tè. O Tonu Minù, ai vistu chì? Quale sarà chì face sti segni? Ùn la sò, Sbacca Bisonte po nò, face sempre u musu. Andemu à vede!